Ciao gent, incö una barzeleta veloce veloce. In d'una banca, un lader el va visin a un ustagg e ghe dis: "Ti, uì, ma te m'hee vist in facia quel che hoo faa?" E chel là el dis: "E per forza, sun chì." "Ah sì?" E lü el tira föra la pistola, pam! E ghe spara un colp in cò. E l'ustagg el va in tera bel sec. Va del second e ghe dis: "Ti, te m'hee vist in facia?" E chel là el farfuja, tüt tremint: "Eh sì, per forza che l'hoo vist in facia." "Ah sì?" Anca a lü el tira föra la pistola, pam! Un alter colp in cò, sec. Riva del terz e ghe dis: "Ti, uì, anca ti te m'hee vist in facia?" E chel lì: "Sciur, in verità, mi l'hoo miga vist, ma la mia miee sicurament." Ciao gent, dal Fabio di Scuola Milanese e Cabaret Milano 2000. Alla prossima!